Acɛkpikpa nukɔnnukɔntɔn otogan yɔyɔ Romuald Wadagni tɔn, mi na yi ɖɔ xo ɖe otogan Patrice Talon ɖɔ bɔ e zɔn bɔ e nyi Koupaki kpodo Bio Tchané kpo ma na nɔ acɛkpikpa enɛ mɛ, mi na yi ɖɔ mɔ lɔ xojrawema lɛ ye ko wa agba mitɔn ji to egbe afɔnnu din ba yi azan 18tɔ e basi akpɔɛsun xwe 2026tɔ e mɛ mi tin te tɔn. Bon, La Presse du Jour ɖie, mi na bɛ sɔn na mi. La Presse du Jour ɖɔ jour egbe tɔn lɔ wɛ emi na ɖɔ na mi kpɔn ɖɔ mɔ lɔ acɛkpikpa nukɔnnukɔntɔn e nyi otogan yɔyɔ Romuald Wadagni tɔn, oxo ɖe togan Patrice Talon ɖɔ bɔ e zɔn bɔ Abdoulaye Bio Tchané kpodo Irénée Koupaki kpo ma na do nɔ emɛ, nyi a na nywɛ, a na yi ɖɔ xojrawema egbe tɔn enɛ wɛ a na yi xɔ, La Presse du Jour. Bon, mi tɔn sɔn finɛ kpo, Le Béninois Libéré wɔ ɖɔ emi na libérer information lɔ kpo na mi to egbe dandan mɛ, bo to ɖiɖɔ mɔ lɔ otogan mitɔn Patrice Talon e ko ɖe ali ɖe e nyi otogan yɔyɔ Romuald Wadagni e na wle lɔ, e ɖe ali lɔ nɛ mɔ. Bɔ mi na mɔ ye ɖe togan Patrice Talon do ofi le bo kan ovɔvɔ etɔn do owewe ji mɔ. Mi na mɔ ɖɔ L'Œil du Bénin wɔ wa din bo wa ɖɔ mɔ lɔ nukun emitɔn wɛ emi do kpɔn bo do mɔ ɖɔ mɔ lɔ o Bassila to enɛ din lɔ, mi na mɔ ɖɔ mɔ lɔ dɛkpɛ lɛ kpodo ahwli lɛ kpo e to Manigri kpodo e nyi o totaligbe mitɔn kpo dɔn, mi na mɔ ɖɔ ye lɛ din lɔ ye yi gbe na e nyi oxwe 7 ɖe o Romuald Wadagni na bayi bɔ ye gbɔ adɔ dego bo mɔ ɖɔ mɔ lɔ onukɔnyiyi na tin na o Manigri sin oto lɔ to dɔn. Bon, La Nouvelle Tribune wɔ wa nɔ tribune etɔn ji to egbe afɔnnu bo wa to ɖiɖɔ na mi ɖɔ mɔ lɔ nawɛ acɛkpikpa nukɔnnukɔntɔn Romuald Wadagni tɔn, nawɛ e ka jo na nɔ? Nukunmɛ tɛ e na ɖo? Nyi a na nyɔ nukunmɛ enɛ lɔ, La Nouvelle Tribune wɛ a na xɔ. Le Matin e wa ɖɔ matin egbe tɔn mɛ kpɔn wɛ emi na ɖɔ na mi ɖɔ mɔ lɔ Bénin Taxi din ɔ ye su nu do e mɔ. Mi na mɔ ɖɔ mɔ lɔ akɔnta ɖe ye basi ɖo Bénin Taxi sin alio ji bo na do su nu do nu mɔnkɔtɔn, mi na yi ɖɔ mɔ lɔ acɛkpikpa mitɔn e yi gbe na akɔnta mɔnkɔtɔn bo yi gbe ɖɔ mɔ lɔ ye ni su onu enɛ. Bɔ mi na yi ɖɔ mɔ lɔ o Bénin Taxi enɛ ohun ɖe wɛ bɔ e nɔ zɔn bɔ toxomɛ ye nɔ trɔn fi ɖe bo nɔ yi fi ɖe bo nɔ trɔn fi ɖe bo nɔ yi fi ɖe. Bɔ Matin Libre wɔ wa ɖɔ librement wɛ emi na ɖɔ mɔ lɔ acɛkpikpa yi gbe na e nyi ogbeɖiɖo ɖe e na do su nu do o Bénin Taxi mɔ. Bɔ mi na mɔ e ɖe Bénin Taxi ɖo fi ɖe bo kan e nyi yuyu etɔn do owewe ji mɔ. Fraternité ji wɛ mi na yi na mi din kpo bo na ɖɔ na mi ɖɔ mɔ lɔ Fraternité wɛ kan egbe afɔnnu fraternellement bo to ɖiɖɔ mɔ lɔ ye fin e nyi alokan lɛ bo ze sa na mɛ, abi ye hɛn do tukla mɛ ganuganu, abi ye do ka na mɛ, abi nɔvi nɔvi to xo ɖo lɔ. Mi na mɔ ɖɔ nu enɛ lɛ ɖe to jijɔ to o Bénin to mɛ, mi na mɔ kpataki e nyi Xɔgbonu, e nyi Dogbo, e nyi Ouaké dɔn enɛ lɛ, mi na mɔ ɖɔ mɔ lɔ nu enɛ lɛ ɖe to jijɔ lɔ e to dido xia ɖɔ mɔ lɔ okpɔninɔ mitɔn to o Bénin to mɛ e to zizɛ, e to gbigba hanya. Nyi a na mɔ nukunnu jɛ mɛ bo na mɔ ɖe o kponɔ lɛ jɛ gomɛ na ye ɖo bo to omɛ lɛ wle ɖo, Fraternité egbe tɔn wɛ a na xɔ bo na mɔ nukunnu jɛ ego. Le Témoin Actu wɔ wa ɖɔ emi nyi témoin to Missérété mɔ bo mɔ e nyi o maire xoxo Michel Bahou bɔ e wa to ɖiɖɔ ɖɔ din ɖe o Romuald Wadagni yi gan, etɛ wɛ nyi o nukunɖiɖo o toɖiɖo yo ɖe nyi Akpro-Missérété sin ovi lɛ tɔn mɔ? Bɔ mi trɔn finɛ, Matinal wɛ mi na do fo na we egbe matinalement, bɔ e wa to ɖiɖɔ mɔ lɔ o Talon ko ɖe alio na o Romuald Wadagni mɔ, bɔ alio enɛ lɔ Romuald Wadagni kpo acɛkpikpa etɔn kpo ye na mlɛ bo na mɔ tɛn do yi nukɔn. Bɔ a mɔ ɖɔ alio ɖe e ɖe lɔ e ko to nu lɛ do otɛn etɔn mɛ. Nyi yɛsu a na mɔ alio ɖe e ɖe na we, a na yi xɔ xojrawema towe lɛ kpodo okpɔn 12 kpo. Bɔ a na sɔ to kpikpɔn mi to okanji, ɖiɖi alɔkpikpɔndeji kpodo Enyɔwa Ange tɔn kpo bɔ vijlɛn ɖɔ ni sɔ.